ཆོས་གྲོགས་ལྷན་རྒྱས་ཚང་མ་ལ་ཞོགས་པ་བདེ་ལེགས་ཞུས་ཏེ། སྤྱོད་འཇུག་གི་ཕྱག་དཔེ་མཚམས་པོ་ནས་ཞུ་བ་ཡོད། དེ་ནི་སྤྱོད་འཇུག་གི་ཕྱག་དཔེ་ཁོ་རང་གཟིགས་པ་ཡིན་ན། ཤོ་ལོ་ཀ་དྲུག་པ། དེ་ལྟས་དགེ་བ་ཉམ་ཆུང་ཉིད་ལ་བརྟག། སྡིག་པ་སྟོབས་ཆེན་ཤིན་ཏུ་མི་བཟད་པ། དེ་ནི་རྫོགས་པའི་བྱང་ཆུབ་སེམས་མིན་པ། དགེ་གཞན་གང་གིས་ཟིལ་གྱིས་གནོན་པར་འགྱུར། ཟེར་དེ་ནི་ཚིག་མ་དོན་དག་ཅན་ཅིག་གསུང་བ་མཛད་དེ་ནོག། ག་ཟུག་ནོག་ཞུ་བ་ཉམ་པོ་དེ་ནི་ང་དང་ངི་མདང་། ཁར་ཚང་བཞག་ག་ལ་ཡི། དེ་ནི་ང་དེ་མིའི་ལུས་པོ་ཁྱེར་རེ་མ་དེ་ནི་རིན་ཆེན་མིག་ཤ་ལས་དེ་ནི་ང་དང་ཐོབ་སྐྱག། སྐྱེ་བ་མང་པོའི་རིང་ང་ཚུལ་ཁྲིམས་རྣམ་པར་དག་པ་སྲུངས་ཟེར་མ་གཏོགས་མི་ལུས་པོ་མ་ཐོབ་སྐྱག་ཟེར་ཏོ་ཞུས་སྐྱག་པ། དེ་ནི་མདང་ང་དང་ངི་མི་ལུས་པོ་དེ་ཙོགས་སེ་དེ་ནི་མི་ལུས་པོ་ཐོབ་རྒྱ་ལ་མི་ལུས་པོ་ཆུད་ཟོས་ལ་མ་བཏང་ང་བཀོལ་ལ་མ་བཏང་ང་དེ་ནི་སྡིག་པ་སྤང་ཅས་དགེ་བ་སྒྲུབ་ཅས་མཛད་དགོས་སོ་ནོག་ཟེར་ཏོ་ཞུས་སྐྱག་པ། ད་དེ་ཙོགས་སེ་དེ་ནི་སྡིག་སྤོང་དགེ་སྒྲུབ་མཛད་པ་ཡིན་ན། དེ་ནི་ག་ཟུག་ཞིག་དགེ་བ་མཛད་དགོས་སོ་ནོག་ཞུ་བ་ཉམ་པོ། དགེ་བ་དེ་ནི་བྱང་ཆུབ་ཀྱི་སེམས་ཟེར་མཁན་པོ་མཛད་དགོས་སོ་ནོག་ཟེར་རེ་ཏོ་གསུང་ང་མཛད་དེ་ནོག་པ་ལ། ད་བྱང་ཆུབ་ཀྱི་སེམས་མཛད་ན་ཅི་སྐྱག་ཟེར་ན་དེ་ནི་ཕན་ཡོན་མ་མང་པོ་ཡོད་སྐྱག་ཟེར་དེ་ནི་ཕན་ཡོན་དགུ་གསུང་ང་མཛད་དེ་ནོག་དག་ས་ལ། དགུ་གསུང་ཅས་པོ་ཅི་ནོག་ཟེར་ན་དེ་ནི་དགུ་པོ་ཁྱེར་གྲངས་ཀ་ཚང་མའི་ས་མང་ཤོས་ཡིན་པ་ཟེར་ནས་དེ་ནི་དགུ་བསྟན་ན་ཟེར་ཏེ་ནོག་ཅི་དང་བྱང་ཆུབ་སེམས་ཕན་ཡོན་མ་མང་པོ་ཡོད་སྐྱག་པ་ལ། ཡིན་ནའང་དག་ས་དགུ་གསུང་ཅས་པོ་ཅི་ནོག་ཟེར་ན་བྱང་ཆུབ་ཀྱི་སེམས་ལ་ཕན་ཡོན་པོ་དེ་ནི་ད་བཤད་ན་བཤད་མི་ཚར་ཅས་ཟེར་མ་མང་པོ་ཡོད་ཟེར་རེ་དེ་ནི་བྱང་ཆུབ་སེམས་ཕན་ཡོན་དགུ། དགུའི་ནང་ནས་དང་པོ་ལ་ཅི་སྐྱག་ཞུ་བ་ཉམ་པོ་དག་ས་གསུང་ཅས་པོ་ཁྱེར་རེ། དེ་ནི་ང་དང་སྡིག་པ་མ་ཙམ་ཆེན་མོ། སྡིག་པ་ཙམ་ཞིག་གིས་དེ་ནི་ཆེན་མོ་མཛད་པ་ཡིན་ན་ཡང་། དེ་ནི་བྱང་ཆུབ་ཀྱི་སེམས་ག་སི་མ་སྦྱངས་པ་ཡིན་ན་ནི་དེ་ནི་སྡིག་པ་པོ་ཁྱེར་རེ། ད་ང་དང་དག་ཐུབ་པ་མ་ནོག་ཟེར་རེ་ད་ལྟོ་གསུང་བ་མཛད་དེ་ནོག་ལ། ད་ལྟོ་གསུང་ཅས་པོ་དེ་ནི་ཕྱག་དཔེ་ཁོ་ན་གཟིགས་པ་ཡིན་ན་དེ་ལྟས་ཞུ་རུ་ག་ལ་ཚིག་དང་པོའི་ཀ་དེ་ལྟས། དེ་ལྟས་ཟེར་ཉམ་པོ་ད་ང་དང་ངས་ཅི་ཞུས་སྐྱག་ཞུ་ཉམ་པོ་འཇིག་རྟེན་བསོད་ནམས་བློ་གྲོས་ད་ག་བྱུང་ཞུས་སྐྱག་པ། ད་འཇིག་རྟེན་པ་རྣམས་ལ་ང་དང་ཙོགས་སེ་མི་ཀུན་ལ། དེ་ནི་དགེ་བ་ཅོ་ཅས་པོ་དེ་ནི་སྐབས་རེ་མ་གཏོགས་ཡོད་མ་ནོག་ཞུས་སྐྱག་པ། དེ་ཙོགས་སེ་དགེ་བ་པོ་ཁྱེར་རེ་ཞུས་ཏེ་ནོག་ཉམ་ཆུང་ཡིན་ནོག་ཞུས་ཏེ་ནོག་ལ། དེ་ལྟས་དགེ་བ་ཉམ་ཆུང་ཞུ་རུ་ག་ལ། ཉམ་ཆུང་ཟེར་ན་ཅི་ཞུས་ཏེ་ནོག་ཟེར་ན་ཤེད་མེད་ནོག་ཞུས་ཏེ་ནོག་ག་ལ། ཡི་ག་ཉམ་ཆུང་པོ་ཅི་ཟེར་ན་ཤེད་མེད་ལ་གོ་དགོས་སོ་ནོག། ནུས་པ་མེད་མཁན་ཤེད་མེད་མཁན་ནི་ང་དང་འཇིག་རྟེན་པ་ཀུན་ནི་དགེ་བ་ཅོ་མཁན་པོ་ཁྱེར་རེ། དེ་ནི་ཉམ་ཆུང་ཤེད་མེད་པ་ནུས་པ་མེད་མཁན་ཅིག་ཡིན་ནོག་གསུང་ང་མཛད་དེ་ནོག། ག་ཟུག་ནོག་ཞུ་ཉམ་པོ་དེ་ནི་ང་དང་དགེ་བ་མཛད་པ་ཡིན་ན། དེ་ནི་ཀུན་སློང་རྒྱལ་ལ་ཡོད་པ་ཡིན་ན་དེ་ནི་ང་དང་དགེ་བ་མཛད་རྒྱ་ལ་དངོས་གཞི་རྒྱལ་ལ་མ་ཆགས་མཁན་ཅིག། ད་དངོས་གཞི་དང་ཀུན་སློང་གཉིས་ཀ་རྒྱལ་ལ་ཡོད་པ་ཡིན་ན་མཇུག་ག་བསྔོ་བ་མེད་མཁན་ཅིག། དེ་ཚང་མ་ཚང་པ་ཡིན་ན་དེ་ནི་ང་དང་ཅི་ནོག་ཞུས་ཉམ་པོ། ད་ཁེ་འདོད་དང་གྲགས་འདོད་དང་དེ་ནི་གཏམ་སྙན་གྲགས་ལ་དེ་ཟུག་ཆགས་ཆགས་མཁན་ཅིག། དེ་ཟུག་ག་དེ་ནི་དགེ་བ་རྐྱང་རྐྱང་ཅོས་བཏང་ཟེར་ནོག་ལ། མ་ཟད་དེ་ནི་དགེ་བ་མང་ཆེ་ཞིག་དེ་ནི་ང་དང་རང་རང་དོན་དག་ལ་དགེ་བ་མ་གཏོགས་གཞན་སེམས་ཅན་དོན་དག་ལ་དགེ་བ་ཅོས་ཟེར་མཁན་པོ་མ་ཉུང་ཙེ་ནོག་པ། ཨ་ལེ། ཏོ་གསུངས་པ་ཟེར་ནི་ངས་ང་དང་དགེ་བ་ཁྱེར་རེ་མ་དེ་ནི་ང་དང་ནུས་པ་མེད་མཁན་ཤེད་མེད་ཅིག་ཡིན་ནོག་གསུང་ང་མཛད་དེ་ནོག་ལ། དེ་ལྟས་དགེ་བ་ཉམ་ཆུང་ཉིད་ལ་བརྟག་ཞུས་ཏེ་ནོག། ད་སྡིག་པ་ལ་བསམ་བློ་གཏོང་ཞུས་ཏེ་ནོག། དེ་ནི་སྡིག་པ་ལ་བསམ་བློ་བཏང་པ་ན་ནི་སྡིག་པ་སྟོབས་ཆེན་ཟེར་ནོག། ང་དང་སྡིག་པ་ཅོ་ཅས་པོ་ནི་མ་སྟོབས་ཆེན་མིག་ཅོ་ནོག་ཞུས་ཏེ་ནོག། ག་ཟུག་ནོག་ཞུ་ཉམ་པོ་སྡིག་པ་ཅོ་རྒྱ་ལ་དང་པོ་མཛད་རྒྱ་ལ། དེ་ནས་སྡིག་པ་བྱེད་ཅས་ཟེར་བསམ་བློ་མང་པོ་འཁོར། དེ་ནས་སྡིག་པ་མཛད། དེ་སྟིང་པོ་ནས་ད་འགྲིག་སོང་བསམ་ཚེ་སྟིང་ནས་དེ་ནས་ང་དང་ཡིན་ནོག་པ་ལ། ད་སྤེ་ར་ཙོགས་ཤིག་ན་དེ་ནས་ང་དང་ཤེག་ཟ་མཁན་ཅིག་ལ་སྤེ་ར་བཟོས་པ་ཡིན་ན་དང་པོ་སེམས་ཅན་ཅིག་བསད། ཧ་ལ་དེ་ནས་སེམས་ཅན་པོ་བསད་དེ་བསད་དེ་བསམ་པའི་བསམ་པ་དེ་ནས་དྲག་པོ་དེ་ནས་སེམས་ཅན་པོ་བསད་དེ་ནས་ཤ་ཟོས། དེ་ནས་ད་རུང་དེ་ནས་ཤ་ཟོས་པའི་མདོ་ལོག་བཅོས་ཏེ་དེ་ནས་ང་དང་ཅི་ནོག་ཟོས་པ་ན་སེམས་པའི་ནང་ལོགས་དེ་ནས་ཁེངས་པ་དང་དྲག་པ་དེ་ཚོ་མང་པོ་ཡོད་པས་ཟེར་ནས་དགེ་བ་ལ་དེ་ནས། སྡིག་པ་ལ་ཙམ་ཞིག་དེ་ནི་ང་དང་སྡིག་པ་མཛད་པ་ཡིན་ན་ཡང་སྟོབས་ཆེན་མོའི་གྱུར་སོང་ཟེར་ནོག་པ། དེ་ནི་ང་དེ་སྡིག་པ་ནི་སྟོབས་ཆེན་མོ་ནོག། དགེ་བ་ནི་དེ་ནི་ནུས་པ་མེད་མཁན་སྟོབས་མེད་མཁན་ཤེད་མེད་ཡིན་ནོག་ཞུས་ཏེ་ནོག་ང་ལ། མ་ཟད་དེ་ནི་ང་དེ་སྡིག་པ་ཁྱེར་རེ་དེ་ནི་ཤིན་ཏུ་མི་བཟད་པ་ཟེར་ནས་སྡིག་པ་མ་དྲག་པོ་རིག་ག་ལ། ཚད་མེད་མ་ང་ཙོགས་སེ་ཧ་ལ། ཤིན་ཏུ་མི་བཟད་པ་ཟེར་ན་ཤིན་ཏུ་ནས་ཡང་དེ་ནི་སྡིག་པ་སྟོབས་ཆེན་མོ། འཇིགས་སུ་རུང་ཅས་སེ་དེ་ནི་སྡིག་པ་མཛད་པ་ཡིན་ན་ཞུས་ཏེ་ནོག། དེ་ནི་ཟེར་ནོག་དེ་ཙོགས་སེ་སྡིག་པ་ཚ་ནི་ཟེར་ནོག། རྫོགས་པའི་བྱང་ཆུབ་སེམས་མིན་པ་ཟེར་ན་དེ་ནི་བྱང་ཆུབ་ཀྱི་སེམས་ཟེར་མཁན་པོ་མ་སྦྱངས་པ་བྱང་ཆུབ་ཀྱི་སེམས་ཟེར་མཁན་པོ་ཉམས་ལེན་མ་བཅོས་བྱང་ཆུབ་ཀྱི་སེམས་ལ་སློབ་སྦྱོང་མ་མཛད་པ་ཡིན་ན་ནི། དགེ་གཞན་གང་གིས་ཟེར་མཁན་པོ་ཡང་དགེ་བ་གཞན་པ་ཞིག་གིས་ཟེར་ནོག་ལ། ཡང་དགེ་བ་ག་ཟུག་ཞིག་མཛད་པ་ཡིན་ན་དེ་དགེ་བ་ཀུན་ནས་ནི། དེ་ནི་སྡིག་པ་པོ་དེ་ནི། ད་དག་ཐུབ་པ་མ་ནོག་ཟེར་རེ་དེ་ནི་སྡིག་པ་པོ་མེད་མཁན་ཅོ་ཐུབ་པ་མ་ནོག་ཟེར་ཟིལ་གྱིས་གནོན་པར་འགྱུར་ཟེར་རེ་དེ་ནི་དགེ་བ་ཅོས་ཏེ་སྡིག་པ་དེ་ནི་མེད་མཁན་ལ་ཅོ་ཐུབ་པ་མ་ནོག་ཟེར་རེ་ལྟོ་གསུང་ང་མཛད་དེ་ནོག་པ། ཡིན་ན་ཡིན་ནོག་པ་ལ་དེ་ནི་ང་དང་སྡིག་པ་དག་ཅས་སེ་དེ་ནི་ཐབས་ལམ་པོ་དེ་ནི་སྣ་ཁ་བརྒྱད་གསུངས་སྐྱག་པ་ཕལ་ཆེར་ནང་ལོགས་ག་ལ། ག་ཟུག་ནོག་ཞུ་བ་ཉམ་པོ་དེ་ལྟར་མི་རིགས་ཀུན་ནི་ཕྱིར་བཅོས་ཚེ། ཐར་རྩལ་སྐྱེས་མ་འབྱོར་དང་མཚན་གྱུར་དང་། དགྲ་བཅོམ་སྟོང་དང་སྟོང་ཉིད་བསྒོམ་པ་དང་། བདེན་སྟོང་རྣམ་ཐར་བསྒོམ་དང་བྱང་སེམས་བསྒོམ། བརྒྱད་ཀྱིས་ལྟུང་དག་གསུང་བ་མཛད་དེ་ནོག་ཧ་ལ། ལྟུང་བ་བཟློག་བྱ་ཟེར་ཐབས་ལམ་པོ་དེ་ནི་ཐབས་ལམ་སྣ་ཁ་བརྒྱད་གསུང་བ་མཛད་དེ་ནོག་ཧ་ལ། དེ་ནང་ནས་ཀྱང་དེ་ནི་སྡིག་པ་དག་བྱ་ཟེར་དེ་ནི་གཙོ་བོ་ཅི་ཡིན་ཟེར་ན་ཡང་ཚང་མ་དེ་ནི་ད་དག་ག་ནོག་ཟེར་དང་ཟེར་ནོག་མ་གཏོགས་དོན་དངོས་གནས་ཚུལ་ལ་དག་ག་མ་ནོག། སྡིག་པ་ཨ་སི་ལེ་དག་བྱ་བདེན་པའི་རང་དག་བྱ་བོ་ནི་བྱང་ཆུབ་ཀྱི་སེམས་ཟེར་མཁན་དང་ སྟོང་པ་ཉིད་ཟེར་མཁན་པོ་མ་བསྒོམ་པ་ཡིན་ན་ནི་སྡིག་པ་དག་ག་མ་ནོག་ཟེར་དེ་ནི་ཕལ་ཆེར་ནང་ལོགས་ཀ་གསལ་པོ་གསལ་རྐྱང་གསུང་བྱ་ཅན་ཅིག་ཡིན་ནོག་ཧ་ལ། དེ་ནས་གཉིས་པ་ལ་དེ་ནས་ང་དང་མང་པོ་ཞིག་གི་བསམ་བློ་འཁོར་ནོག་ཧ་ལ། ད་སྡིག་པ་དག་ཟེར་མཁན་པོ་དེ་ནི་སོ་སོའི་གཟུགས་པོ་ལ་སྡུག་པོ་བསྟན་ནག་བསྟན་བར་དོ་བསྟན་ནས་དེ་ནི་ང་དང་ཆོས་ལུགས་གཞན་པ་དེ་ནི་དུ་ཟུག་ག་ཡོད་ཀྱང་ང་དང་དེ་ནི་མི་དགོས་ནས་བསམ་བློ་ན་འཁོར་འདུག་ཧ་ལ། དེ་ནི་སྡིག་པ་དག་ཟེར་མཁན་པོ་དེ་ནི་མ་དེ་རིང་གཟུགས་པོ་ལ་ནག་བར་དོ་བསྟན་པ་ཡིན་ན་སྡིག་པ་དག་ག་ནོག་བསམ་བྱས་དང་། དེ་ནི་གཅིག་འདོན་དང་མ་འདོན་ན་འདུག་དེ་ནི་ཟས་བཅོས་མན་ངག་ཟེར་ནས་དེ་ཟུག་ག་དེ་ནི་སྡིག་པ་དག་ག་ནོག་བསམ་བློ་ཟེར་མཁན་པོ་དེ་ནི་བདེན་པའི་རང་དེ་ནི་ང་དང་ད་དཔལ་ཆོས་ཀྱི་གྲགས་པའི་གསུང་བྱ་ལ་བཏབ་ནོག་རེ་ནོག་ཞུས་ཏེ་ནོག་ཧ་ལ། ཏོ་ཡིན་པ་མ་ཟད་དེ་ནི་སོ་སོའི་དེ་ནི་ཤེས་རབ་པོ་མེད་མཁན་གྱུར་རེ་ནོག་ཟེར་དེ་ནི་བླུན་པོ་ཤེས་རབ་འཆལ་བའི་རྒྱུ་ཡིན་གསུངས་ཟེར་ཏེ་ནོག་ཧ་ལ། བླུན་པོ་ཤེས་རབ་འཆལ་བའི་རྒྱུ་ཟེར་མཁན་པོ་དེ་ནི་སོ་སོའི་གཟུགས་པོ་སྡུག་པོ་བཏང་སྟེ་སྡིག་པ་དག་ག་ནོག་བསམ་བྱས་པོ་ཁྱེར་རེ། བླུན་པོ་ཞུ་མཁན་པོ་དེ་ནི་ང་དང་ཧན་ཏང་ང་ཞུས་ཏེ་ནོག་ཧ་ལ། ཧན་ཏང་ཡིན་པ་མ་ཟད་སོ་སོའི་ཤེས་རབ་པོ་དེ་ནི་སོ་སོ་ཤེས་རབ་ཀྱི་རྩལ་ཕིག་ཅིག་ཡོད་པ་ཡིན་ན་རིག་པ་རྩལ་ཕིག་ཅིག་ཡོད་ན་ཏོ་ཉམས་ཆག་ཅིག་རྒྱུ་ཡིན་ནོག་གསུང་བ་མཛད་དེ་ནོག་ཧ་ལ། ཏོ་གསུངས་པ་ཟེར་ནི་བདེན་པའི་རང་ཡིན་ནོག་པ། དེ་ནི་ང་དང་སྡིག་པ་དག་ག་ཟེར་རེ་སོ་སོ་གཟུགས་པོ་སྡུག་པོ་བཏང་དགོས་ཤེས་ཅང་མེད་ཀྱག། སྡིག་པ་དག་དག་ག་བསམ་ན་བྱང་ཆུབ་ཀྱི་སེམས་ལ་སློབ་སྦྱོང་བྱོས། སྡིག་པ་དག་ག་བསམ་ན་སྟོང་པ་ཉིད་ལ་སློབ་སྦྱོང་བྱོས་ཟེར་ནོག་མ་གཏོགས་སྡིག་པ་དག་ག་ནོག་ཟེར་རེ་དེ་ནི་ང་དང་མུ་སྟེགས་པ་ཚོགས་ཀ་དེ་ནི་ང་དང་གཟུགས་པོ་ཀུན་དེ་ནི་དཀའ་ཐུབ་ལ་བརྟེན་དགོས་ཤེས་ཅང་མེད་ཀྱག་ཧ་ལ། ཏོ་གསུངས་པ་ཟེར་ནི་དེ་ནི་ང་དང་བྱང་ཆུབ་ཀྱི་སེམས་པའི་ཕན་ཡོན་པོ་ལ་དང་པོ་ལ་དེ་ནི་རྡོག་རྡོག་བཅོས་པ་ཡིན་ན། དེ་ནི་སྡིག་པ་ཙམ་ཞིག་གིས་དེ་ནི་ཆེན་མོ་དེ་ནི་བསགས་སེ་ཡོད་པ་ཡིན་ན་ཡང་སྟོབས་ཆེན་མོ་བསགས་སེ་ཡོད་པ་ཡིན་ན་བྱང་ཆུབ་ཀྱི་སེམས་མེ་མ་གཏོགས་གཞན་པ་ཞིག་དགེ་བ་ཞིག་ཅི་བཅོ་ན་བཅོ་མ་བཅོ་ན་མ་བཅོ་དོས་དེ་ནི་ང་དང་སྡིག་པ་དག་ཐུབ་པ་མ་ནོག་ཟེར་དགེ་གཞན་གང་གིས་ཟིལ་གྱིས་གནོན་པར་འགྱུར་གསུངས་འདུག་ཨ་ལ།